Kua lahi atu hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua lavelave e loto taone ko Alofi ha ko e Taonaga Tufuga Fakamotu ha Niue ke fā aki, ne kua maeke ai he tau tagata ke nava mo e hula ai ke he tau taoga kehekehe he motu. Maeke ai e tau fānau aoga tā fakatino mai he aoga tokoluga ke ati tupe ma e tau koloa aoga ha lautolu ke he tau fakaholoaga he Taonaga Tufuga Fakamotu. Fakakatoatoa e Taonaga Tufuga Fakamotu ke fā aki he aho nei, mo e moua e tau manatu mai he falu ia lautolu ne kua hohoko mai, hagaao ia ke he tau fakaholoaga, pihia foki ni mo e ha lautolu a tuaga ko e tau tagata Niue. Matutaki atu ai e tau vala tala hagaao ia ke he tau fakaholoaga he Taonaga Tufuga Fakamotu ha Niue, kitia ke he afiafi Aho Gofua ne ha ha i ai ke he fale makete e fakaholoaga ma e tau alaga tala mo e tau tala kū. Tokologa ne kua hohoko atu ke fanogonogo atu ai ke he tau tala nei, ne kua tohia pauaki ai he falu a tau tagata tohitohi he motu ke lata tonu ni mo e taonaga nei. Kua eke ai e tau puhala tohitohi ko e taha tufuga foki ni a nei ke he utaaga he tau tala tū fakaholo, mo e kua mahifi lahi foki falu he tau tagata mai he matakau tohitohi ne kua fakatū ai ke he motu. Ko e hokulo he tau manatu he tau tala mai ha lautolu a tau fatuakiloto, ke talahau, fakakite mo e folafola e tau talahauaga ke he fakavēaga manatu he taonaga nei, ko hai au, fakafoou, liu manamanatu, mo e liuaki mai. Ko e pouli he pō Gofua foki ne kua taute e taha fakaholoaga ke fakatātā ai e tau tauteuteaga tino. Fakaaoga ai he tau kala ie pāleu, tau koloa motu, mo e tau koloa ne kua tokaveli ai ke he tau loto kaina ne kua liu fakaaoga. Ko e laulahi he tau tauteuteaga tino ke he taonaga nei, ne kua kitia kua talaga mai he tau kala ie, mo e mahomo atu e tau puhala ne kua tuitui aki. Ha ha i ai foki e fufuta ne kua fakaaoga e tau pāleu ne kua pipipipi ke he tau faga kehekehe, ke maeke ai ke fakakitekite ai foki falu a tau koloa mai he Lovers Creations, ko e tau kahoa mo e tau tamo lima ne kua fufuluola. Kua kau fakalataha foki e tau matakainaga ne fenoga mai he matakau Tupumaiaga a Niue, ke he fufuta nei, mo e fakakite ha lautolu a tau makaka mai he motu ko Aotearoa. Ko e fufuta ke ua aki, ko e fakaaogaaga he tau koloa motu, nākai tokologa lahi a lautolu ne kua talaga e tau taute. Ka kua kitia fuluola agaia e tau puhala fakaaoga he tau koloa kehekehe ne ha ha ke he motu, tuga e tau lau futi, tau lau fā, ko e tau hiapo, pihia foki mo e tau lau niu. Ke he fufuta ke tolu aki, ke fakaoti aki kua fakaaoga e tau koloa ne kua tokaveli ai ke he tau loto kaina, mo e kua liu ai ke fakaaoga, tuga e tau pepa aoga tuai, tau lupo tinola, tau fuila mo e tau taga pepa foki. Kua mahuiga mo e fufuluola he onoono atu ai ki ai e tau puhala ne kua talaga mo e tukutuku ai he tau taute nei, ha kua tuga e tau taute ne kua fakakitia ai ke he tau puaki faga. Fakaoti e pō mo e tau fakatātāaga he tau taute fakamotu, mo e taha koli foki mai he tama afine matafuluola ko Miss Niue, ko Nina Nemaia. Pihia foki mo e tau tagata ne kua fakatokatoka e tau gahua ke lata mo e pō. Ke he Aho Ua ne kua kitia ai manaia fuluola ai e matakavi ko Vaiolama, mo e tau fakatātā he tau ie pili, ko e fakaholoaga kua fakahigoa Tagaloa he Fiafia. Ko e taha ni a taoga nei he tau mamatua fifine he motu ne kua fakaaoga ai he tau kala ie pāleu, ke pili ai ke he kala ie noa. Mo e fakakite e tau mahifi ke he tau puhala tuitui foki, mo e fifiliaga he tau lanu ne kua ō tatai, po ke gali mitaki. Fakamatapatu ai e Pauline Rex Blumsky, mo e haana matua fifine ko Lofa Rex, e tau fekau, mo e kua maeke ai ke tupu atu ai ke he tau mamatua fifine he motu ko hai ni ha lautolu ne kua fai ie pili, ne kua manako ke fakatātā, ke tā atu ai ke he aho ia. Kua hohoko atu e tau tagata kitekite mo e nava ai foki ke he tau ie pili, ha kua kehekehe he tau lanu mo e fuluola, tuga ni he tau lanu fuluola he tagaloa. Taha ni a fakaholoaga lafi ki luga nei, ma e tau fakafiafia he Taonaga Tufuga Motu, ne kua fakahoko he faahi tapu nei, ti amanaki to maeke ke fakamalolō ai e tau tagata, ke fakatumau e tau gahua pehē nei, ke he levekiaga he tau taoga he motu. Kua ofoofogia e tau loto he tau tagata ne kua hohoko atu ke lata ai mo e taha feua lologo ne fakahoko ai ke he Commercial Centre he pouli he pō Ua. Taha hanei tau fakaholoaga ne kua kitia tokologa he tau tagata kehekehe ne kua hohoko atu ke lologo, pihia foki mo lautolu ne kua nonofo ai ke kitekite. Ko Esther Pavihi mo Ioane Aleke Favae e tau tagata vagahau ma e pō, kua fakaalaala e tau fekau mo e ha laua a tau moki. Kua hafagi e feua nei ke he tau tagata ne kua mahifi ai ke he tau feua lologo, ko lautolu ne kua fai lapa kofe, pihia foki ni mo lautolu ne nākai la hokotia ki ai, ka e manako ke lologo. Ko Vaiga Tukuitoga ne hafagi ai e ia e pō, mo e falu he haana tau leo lologo. Ka kua mahomo atu e tau leo kehekehe he loga he tau matakau ne kua hoko atu, tuga falu a tau matakau ko e Black Diamonds, Island Pride, Slack Outfit, Bombo and Co, J Love, Lua Late, Timothy Magaoa, a Thomas mo e falu foki. Ai ni mai foki a lautolu e tau tagata taki tokotaha ne kua hohoko atu ki ai, tuga Ofa Hosivi, Thomas Ikitogia, Gina Hopetoa, mo Vaiga Tukuitoga. Kua mahuiga lahi e taonaga nei, ke lata mo lautolu e tau tagata lologo tuga Glenn Jackson, Malcolm Lakatani mo Hans Favae, ke liliu mai ke he motu, ke fakakite ai e tau malolō, mo e tau leo lologo, mo e fai mena foki ke liuaki mai ma e motu ne kua tutupu mai ai. Ko e mahofihofi he tau leo lologo, mo e mokoina ke he fakaaogaaga he vagahau Niue, kua mua atu ni, mo e manako ke fakatumau e tau taoga pehē nei. He pogipogi Aho Lotu nei kua tolo atu ai e tau mamatua fifine ke he fale tolo i Makini, ke fakakitekite ai ha lautolu a tau makaka ke he tau puhala taute kai fakamotu. Ko e kai nei kua fifili ai ke fakamatapatu ai ke he tau nei, ko e takihi. Ha ko e taha nā kai hanei ne kua kitia ni ke he motu nei ko Niue. Ne hafagi ai ke he tau mamatua fifine oti he motu, ke talaga e tau takihi, mo e iloa mai, ko e molea e toko 40 a lautolu ne kua hūhū atu ai ke he fetoko nei. Kua tuku fakafufuta e siviaga, fakamua tau takihi taute aki e talo, ke ua aki ko e tau takihi fakaaoga e ufi, mo e ke tolu aki takihi fakaaoga he tau koloa kehekehe. Ko e haaku a tau takihi ne tamai ke lata mo e siviaga he pogipogi nei, ko e takihi ufi, mo e sesoni, takihi sesoni. Ko e taha kai mahuiga ia he maaga Avatele he vahā fakamua, ko e sesoni. Ko e sesoni haluhalu fakaikiiki, fakavalavala ikiiki e tauteaga he sesoni, ka ko e takihi ufi ne halu ni ka tuga ni fa mahani e haluaga he takihi ufi. Lali au ke taute e takihi ufi ke haluhalu tuga sesoni, ai mo mitaki tau vala. Ti haluhalu ni tuga fa mahani e tauteaga he takihi ufi tuga e taute e takihi talo. Ka nākai fai vala loku ne tuku aki, ko e gako niu ni ne tuku atu ki ai. Ko e puhala ni a ia ne kitia au he haaku a matua, ko e ai tuku e loku he ufi. Ka e ha ha i ai ka ha e gako niu ni mo e ufi, ke logona mitaki e taua, ka pehē ko e tuku e loku, ke he taste ka ha kua hau e loku mo ia ke he ko e ufi ka ha. Ai, ti ne ai iloa e au ko e heigoa e kakano nei, kai ka ha he takihi ne taute he matua, ai fai loku ne tuku ai, taute ni haaku ke he aho nei. Ai iloa, ai hūhū au ko e ha ne ai taute aki e loku. Kakano, ai pehē ko e ai fai pua loku, ai taute pauaki ni, ka kua pihia ni he kitia au he haaku a matua. Ko e talo ne mahuiga lahi. Ai fa mahani au ke taute e timala. E takihi timala. Mahani ni au ke taute e timala, aki e tatau noa ni, fua, ka e ai hele, ai halu. Ai ia, ka kua foou ke taute au i ne pō e timala. E takihi. Iloa ni au ke taute e takihi, ko e ufi mo e talo. Mahuiga ni ko e tau mena ua ia. Taha takihi mai he tau mamatua, fakamua he tau tupuna i tuai. Pihia foki mo e haaku a matua ne fanau au ko Fakahula Palalagi. Ti taute e au e takihi ia, po ke fēfē he kitia he vahā nei, he tau atuhau ne tutupu hake nei ke iloa e lautolu, ha ko e takihi pakafalaoa ia. Tuku ke vala pia, age ke fua vala loku. Ke iloa ko e fē e pakafalaoa ne tuku i ai. Ha ia he peleti haaku ne toka i ne kō. Ko e tau takihi ufi, ko e tau takihi mei, ko e tau takihi pakafalaoa, ko e tau takihi timala. Ha ia mo e takihi ha tautolu ne fa mahani mau ki ai ko e takihi talo mo e loku. Haia. Haia tau ha ka tau mena ne iloa ia ka ha. Ka iloa ia ka ha ka fai matua foki ka iloa foki folufaga. Ka mena vala pia ke fakatukutuku aki ka ha ke fakamanaia aki ke takihi mai. Ke he ha mitaki takihi pihia he kai ka ha ka matohotoho mitaki ka ha he taute aki e vala pia Niue. Ka ha ko e taha kai motu ia ha tautolu ko e pia. Logona mai foki, kua tō lahi mitaki he tau kai ne kua tauteute ai, ti kua uka lahi e tau gahua he tau iki fakafili, pehē ma lautolu kua lahi e manui he tau takihi, mo e tau puhala ne kua talaga aki. Fakataitai mo e logona e au, kehekehe ka e ha lautolu a tau puhala, tatau ke niu fakalataha pihia foki e taha e kitia mo e fakapukepuke, mo e fakamanaia aki foki e tau vala loku. Onoono foki au ke he tau puhala ne fakataufata e tau vala loku mo e tau vala talo. Taha foki ne kitia mo e hena ē, kua fakaaoga e kitia ka ha ē nei ne fa halu ke he tau fua pateta. Ka e ui au, mahomo atu agaia ni fakalataha e puhala fakamotu ha tautolu ko e halu fakavala lalahi mo e matolu. Ka pehē ko Niu Sila ka fakaleale. E tau lahi e fua loku. Patu ia mo e ne lata ne pukepuke, liga fai vala pia ne ganagana. Kitia ka e ka ko e nei ne fa ganagana ke mamatua ke vala pia, e tau takihi ke ua pili. Po ke paku ke he lau kelekele mo ka muka ka ha mo e ka hehelu ne ka e ka ai ti pili he lau futi, po ke lau foila. Ti mahomo atu ka kitia ka e kikila foki e takihi po ke talo ne fakaaoga. Patu e ne fai lali e maua ke moua, ha kua tao aki e heme, tao aki lū, tao aki foki fakalata ko e ufi, po ke kapia, ai la kitia lahi ia. Ka e hane fai kamatamata ke kitia, ko e fēfē. Ka liga ka hoko ke he vala pihia, ko liga ko e takihi, ko liga ko e talo ia. Takihi talo e, ka he pane meleni. Ko ia ne kua kautū ai ke he veveheaga tau takihi talaga mai he talo, kautū ai a Moka Lipitoa, tū ua ai a Anamata Lavini, tū tolu ai a Kairia Togia. Ko e takihi ufi ne kautū ai a Diane Poumale, ua ai a Amelia Siakimotu, mo e tū tolu ai a Famakau Tafea. Ko e tau takihi kehekehe, kautū ai a Lalomanogi Togiakona, tū ua ai a Famakau Tafea mo e haana takihi kapia, mo e tū tolu ai a Kairia Togia, mo e fiofio e tau koloa fakaaoga ma e takihi haana. Ko ia ne moua e palepale ma e takihi ne kua mua atu e kehe, ko Fenevale Ikihele, mo e haana a takihi flour. Ko e pouli he pō, i ne pō ne kua kitia ai e tau koli fakamotu he tau matakau aoga he vahā fakamua. Ko laua ne kua fakaalaala e tau tagata, aki e tau moki ne kua pele ai foki ke he tau feua ke he vahā ia, ko Ioane Aleke Fakavai mo Robin Hekau. Ko e matakau fakamua ne kua fai malē ke he tau koli fakamotu, ko e aoga ko Iolau, ne kua hukui ai he matakau ne fakahigoa ko Tauakina, mai he maaga ko Tamakautoga Togulu, ko e ha lautolu a feua ko e takalo mo e meke ne kua fakatātā ke he pō. Ko Halamahaga, ne kua hukui ai he tau matakainaga mai he maaga ko Alofi, kua fuleni hake a lautolu ke he hala laupapa, ke koli ai mo e lologo ai e tau lologo tā mē. Mui mai ai e aoga ko Halavai, mai he maaga ko Liku Tamahaleleka. Kitia e maopoopo he maaga, kua puke e hala laupapa ke he tau fānau mo e tau mamatua, ti fuluola ha lautolu a tau fakatātā ke he tau lologo mo e tau koli foki. Ko e tau matakainaga ne kua fenoga mai pauaki ke lata mo e taonaga tufuga fakamotu nei, mai Niu Silani, ko Tupu Maiaga, ha i ai taha e lologo ha lautolu, ko e Sipa Io, matutaki atu ai ke he taha koli kū, ke he lologo poko niu. Nākai fai hukui e tau aoga ha Lialagi mo Tuatea. Ko e tau matakau ua fakahiku, ko e aoga he maaga ko Mutalau, ko Kofekofe, tokofā ni e toa ne hohoko atu ai ke lologo, mo e fakaoti ai e tau koli mo e tau lologo he pō mo e aoga ko Matalave, mai i Tuapa Uhomotu, mo e tau feua ha lautolu he pō, lologo foki, ne kua fati ai he falu a tau faiaoga mai fakamua. Fufuluola mo e mahupehupe tau fakaholoaga ke lata i ne pō, mo e fakaoti ai tau tā e matahola 10. Kua maeke e falu he tau fānau he tau vahega tā fakatino he aoga tokoluga ke fakaaoga e magaaho he taonaga nei mo puhala ati tupe ma e falu tau koloa ha lautolu ke fakaaoga. Ne fai fakatokaaga ke maeke he tau fānau ke fakaaoga e tau loto matala tā fakatino ha lautolu mo puhala moua tupe ke poki ai mo e tā e tau fakatino he tau tagata. Kamata mua a lautolu ke he fale tolu i Aliutu he aho Faiumu kua mole atu, mo e o atu ai foki a lautolu ke he Commercial Centre he aho Ua. Kitia ai ke he ha lautolu a tau fakaholoaga kua tolo he mafola, mo e fakatutala ai ke he taha tama fuata hagaao ia ke he matagahua nei. Fiafia lahi a mautolu ke fakakite e makaka ha mautolu e tā fakatino, ē. Ape, mena lahi a mautolu, fiafia lahi ke taute. Ke fakakite la. Kaeke ke onoono atu ke he magaaho nei, tokologa nākai e tau tagata ne hohoko mai ke lagomatai ha mautolu tau fekau tuga he aho fakamua, ē. E tokologa foki ni, tau magafaoa e tau tama ne o mai. Mo e tagata ne fai ke tā tau fakatino, tau portraits, lata mo e. Tokologa a lautolu e tau tagata ne kua logona e tala mo e hohoko atu ai, ke lagomatai atu ai ke he tau puhala ati tupe nei. Mo e nava foki a lautolu ke mahifi he tau fanau he tā fakatino. Amanaki ke he tau magaaho i mua, to maeke he tau vahega nei, po ke tau fanau ke malikiti ki luga e tau malolō ke he tau fakaakoaga tā fakatino. Ko e aho nei, ne kua taute e falu he tau feua fakahikuhiku ke lata ai mo e taonaga tufuga fakamotu, ne kua fakahoko ai ke he motu. Fakamua ke he pogipogi ni nei ne kua o atu ai falu ke he tau poti, ke kitekite atu ke he motu mai moana. Kua fai tauteaga foki ma e tau matakau ke o viko takai he motu. To liliu mai ke lata ai mo e foakiaga he tau koloa fakaalofa ki a lautolu ne kua hohoko mai pauaki ke lata mo e taonaga nei, pihia foki mo e tau kai ke pā mo e fakaoti aki e taonaga nei. Fakatumau agaia ni e paleko atu ke he tau tagata ke tali ai he tagata e fakavēaga manatu, ne kua hūhū ai, ko hai au, liu manamanatu, fakafoou mo e liuaki mai. Ko e tagata Niue ka ke au, ko e tagata nofo mau he motu. Mo e tagata ke gahua e tau gahua he motu. Tagata gahua motu ke he tau mena he motu. Tuga e maaga ka ne nonofo e maua. Gahua ke he tau gahua maaga, gahua ke he tau gahua he motu, gahua he tau gahua, he tau gahua kua taute ke gahua. Ko e tagata Niue haia. Ai ko e tagata Niue, tagata Niue, ko e pehē ni e totou tagata Niue, ha i ai ko e ne nofo mau he mai kaina. Pihia e talahauaga ki a ia. Ko e tagata Niue, ko e tagata Niue, ko e tagata malolō, ati e fua, ati e malolō, nofo i Niue ke gahua i Niue, tō e tau kai he fonua, gahua e tau gahua oti. Mata fuluola, mata fiafia ke he tau gahua oti. Ko e tagata Niue, ko e tagata Niue, ko e tagata ne fanau i Niue, po ke fanau tau motu kehe. Kua iloa e vagahau Niue, mo e mailoga e tau aga fakamotu, tuga e ne fā e fakaholo e tautolu. Ai maeke ke pehē, ai ko e tagata Niue a, vagana ko e nākai iloa e vagahau Niue. Ko e tagata Niue, ka iloa ni a koe ko e Niue a koe, tupu mai a koe he tagata, he matua Niue. Ko e tagata Niue, ka iloa ni a koe ke lopoti mai a tau aga motu, ka iloa e vagahau, mo e iloa foki tau aga motu. Ka pehē hau ki Niue ha kua iloa ni tau mahani motu ha tautolu, ke fano ke he tau toloaga kehekehe. Ti ko e tagata Niue, ka iloa ni a koe ko e Niue a koe, kua tupu mai he matua Niue, pe fanau i Niue, mo e ti ne fano ke he lalolagi, fiha he lalolagi haau ka fano ki ai, a koe loto haau, ko koe ko e Niue. Ko e fakaotiaga ke lata ai mo e taonaga nei, ko e fakakiteaga he taha kifaga moui, ne tohia e Vela Manusaute, ne kua fakahigoa ai ko e My Name is Billy Tome. To pā mo e fakaoti ai e taonaga nei, ke fakamavehe atu ai falu a lautolu, ne kua amanaki ke tuku fenoga atu ai ke he aho pogipogi. Fakakatoatoa mai hinei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke monuina e pō, pihia foki mo lautolu ne kua amanaki ke tuku fenoga ke liliu atu ke he aho pogipogi, ha kua oti tuai e tau fakaholoaga he taonaga tufuga fakamotu Niue. Fakamonuina foki ke he tau matakau, ne kua amanaki ke fetoko atu ke he tau feua kilikiki ke he aho Faiumu. Ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.